Doo nú mi ɖo Sedómɔgbɛ sín agbasá. Nǔwiwa mǐtɔn wegɔ́ ɔ́ ɖíe, xɔ́ntɔn toɖómǐtɔ́, mɛkpɔ́ntɔ́. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Dɛglá Avɔ Atoyími. Étɛ́ jí mǐ ka jló ná ɖɔ xó dó égbé? Égbé ɔ́, mǐ jló ná ɖɔ xó dó Mawu. Mawu nabí wɛ ka ɖe? Mawu ɖokpó géé wɛ tíin. Mawu ɖokpó e ka tíin ɔ́, é ɖe éyɛ́ ɖé xlɛ́ ɖo alɔkpa atɔn jí. Hǔn mǐ ná ɖɔ xó dó Atɔn ɖo Bǔ e nyí Mawu ɖokpó géé ɔ́ wú. Bɔ nú mǐ yi Bǐbɛ́mɛ sín wěma mɛ dɔ̌n, ta nukɔntɔn ɔ́, bɛ̌ sín xixamɛ nukɔntɔn fínɛ́ ɔ́, è ɖɔ nú mǐ ɖɔ bǐbɛ́mɛ ɔ́, Mawu dá jǐnukúnsin kpódó ayǐkúngban kpó. Ayǐkúngban ɔ́ ɖó ninɔmɛ ɖé ǎ bó ɖo vɔ̌, bɔ zǐnflú cyɔ́n jǐ tɔn. Bɔ è wá ɖɔ nú mǐ ɖɔ jí lé, yɛ Mawu tɔn ɔ́, é nɔ dán gbɔn sin lɛ́ɛ jí. Yɛ Mawu tɔn ɔ́, é nɔ dán gbɔn sin lɛ́ɛ jí. Hǔn ɖo fínɛ́ tlóló ɔ́, mǐ ko mɔ nǔwiwa Mawu Yɛsinsɛn tɔn. Bɔ ényí mǐ nɔ wěta ɖokpó ɔ́ mɛ, Bǐbɛ́mɛ sín wěma ta nukɔntɔn bó wá xixamɛ 26 gɔ́ ɔ́, hwenu e Mawu dá atín kpó kan kpó, bó dá xɛ lɛ́ɛ, kanlin tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ, nǔdídá tɛnmɛ tɛnmɛ lɛ́ɛ fó, bó jló ná wá dá gbɛtɔ́ ɔ́, Mawu ɖɔ: "Mi nú mǐ ní dá gbɛtɔ́ ní cí mǐ ɖɔhun, mi nú mǐ ní dá gbɛtɔ́ ní cí akpajlɛ́ mǐtɔn ɖɔhun." Bɔ nú Mawu ɖɔ: "Mi nú mǐ ní dá gbɛtɔ́ ní cí akpajlɛ́ mǐtɔn ɖɔhun" ɔ́, Mawu ɔ́ ɖokpónɔ géé wɛ ná ɖɔ: "Mi nú mǐ ní dá gbɛtɔ́ ní cí akpajlɛ́ mǐtɔn ɖɔhun" a? Gbeɖé, un ɖi ǎ. Un ma sixú yi gle mɛ, bó hɛn alǐn, bɔ nyi ɖokpónɔ géé wɛ yi gle ɔ́ mɛ kpó alǐn ce kpó, bó ná yi xwa nǔ. Bɔ un ka ná fɛ bó ná jɛ nǔ ɔ́ xwa jí ɔ́, un ɖɔ: "Mi nú mǐ ná xwa nǔ." Mɛ ɖěbǔ ka sɔ́ ɖo fínɛ́ xá mì ǎ. Kabǐ éeǒ, nǔɖuɖu wɛ un sɔ́ bó jló ná ɖu. Mɛɖé ka ɖo fínɛ́ xá mì ǎ, mɛɖé ɖo xɔ ɔ́ sá ǎ. Ná ɖu nǔ ɔ́, un ɖɔ: "Mi nú mǐ ná ɖu nǔ." Éeǒ. Hǔn ényí Mawu wá ɖɔ: "Mi nú mǐ ní dá gbɛtɔ́ ní cí akpajlɛ́ mǐtɔn ɖɔhun" ɔ́, é ɖo nyǐ wɛ ɖɔ jí lé, mɛɖé lɛ́ɛ ɖe xá Mawu ɔ́ Tɔ́, bɔ yě mɛ e ɖe xá Mawu Tɔ́ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, dandan ɔ́, yě ɖo hǎga ɖokpó ɔ́ jí xá Mawu, lobo ɖó acɛ ɖokpó ɔ́ xá Mawu. Bɔ dandan ɔ́, yě lɔ ɔ́, yě nyí nǔdátɔ́. Ényí yě má ko nyí nǔdátɔ́ ǎ, yě má ko ɖo hǎga ɖokpó ɔ́ jí xá Mawu ǎ, Mawu sixú ɖɔ nú yě ɖɔ: "Mi nú mǐ ná dá gbɛtɔ́." Bɔ ényí mǐ jɛ te sín fínɛ́, lobo wá alɛnunu yɔ̌yɔ́ ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ná mɔ ɖo wěma Jǎan tɔn mɛ. Wɛn Ɖagbe latɔ́ Jǎan, akpáxwé tɔn nukɔntɔn, ta tɔn nukɔntɔn ɔ́, bɛ̌ sín xixamɛ nukɔntɔn ɔ́, é ɖɔ bǐbɛ́mɛ ɔ́, xó ɔ́ ko ɖe, bɔ xó ɔ́ ɖe xá Mawu, bɔ xó ɔ́ ka nyí Mawu. Bɔ nú mǐ xa ta nukɔntɔn énɛ́ ɔ́ ganjí ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ xó ɖokpó énɛ́ e ɖe xá Mawu, xó ɖokpó énɛ́ e nyí Mawu ɔ́, bó ka lɛ́ nyí wěziza bó lɛ́ vɔ́ nyí gbɛ ɔ́, xó ɖokpó énɛ́ ɔ́ wɛ yě lɛ́ vɔ́ ylɔ́ ɖɔ Mawu Ví. É ɖo nyǐ wɛ ɖɔ jí lé bǐbɛ́mɛ ɔ́, Jezu Klísu ko ɖe. Nú mǐ wá yi Kolɔ́su lɛ́ɛ sín wěma ta tɔn nukɔntɔn ɔ́, bɛ̌ sín xamɛ 16 gɔ́ ɔ́, é ɖɔ nǔ bǐ xwíí wɛ nyí dǐdá gbɔn Klísu jí, lobo ka nyí Klísu tɔn. Nǔ ɖěbǔ ɖe, nǔ e nukún nɔ mɔ lɛ́ɛ wɛ a? Nǔ e nukún nɔ mɔ ǎ lɛ́ɛ wɛ a? Gǎnzinkpo lɛ́ɛ, acɛkpikpa lɛ́ɛ wɛ a? Bǐ xwíí ɔ́, yě dá yě gbɔn Klísu jí, bɔ yě nyí Klísu tɔn, bɔ yě mɛ ɖěbǔ ɖe Klísu mɛ vo ǎ. É ɖo nyǐ wɛ ɖɔ jí lé Jezu Klísu ɔ́, é nyí Mawu, bó ɖe ɖo bǐbɛ́mɛ. Hǔn Mawu ɖokpó wɛ, lobo ka ɖe éyɛ́ ɖé xlɛ́ ɖo alɔkpa atɔn jí. Mawu Tɔ́ ɔ́, Mawu Vǐ ɔ́, kpódó Mawu Yɛsinsɛn ɔ́ kpó. Mɛ ce lɛ́ɛ mi, adogblé atɔn nɔ flí zɛ̌n ǎ. Tɔ́, Vǐ ɔ́, kpó Yɛsinsɛn ɔ́ kpó, é wɛ nɔ nu bó ɖa, bɔ gbɛ ɔ́ dó nyí gbɛ, bɔ mǐ dó ɖ'é mɛ. É ná cɛ́ nú mi, é yi hweɖěvonu.